يا إلهي، رزقتني ورحمتني. يا إلهي، هديتني وأعنتني. علمت بأنك أعظم، وليس سواك أرحم. فيا إلهي، ناديتك فأجبت. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀара Гуьржийн махкахь Ӏаш болу мухӀажаршна хьадаийтина долу сахь хьаделира хӀокхарна. Дала къобал сагӀа дойла, Дела реза хуьлда шуна. Салам, маршал хила, Сальсабилас хьадаийтина сахьаш хьаделира, Дала сагӀа дойла. Гуьржийн махкахь Ӏаш болу мухӀажаршна Сальсабила даийтина сахь хьакхаьчна, Дала сагӀа дойла, Дала къобал дойла, Дала рицкъ совдоккхийла. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла шуна. Веза, мархьабат, Дала сагӀа дойла, Дала шен дуьхьа дойла. Гуьржийн махкахь Ӏаш болу мухӀажарш сакъа хьакхаьчира, Аллахь тӀехь хила дакъа шо, Аллахь къобал сагӀа дойла. Мы мухаджиры, проживаем в Грузии, в Панкиси. Мы благодарим фонд Сальсабиль за фитр-садака. Пусть Аллах воздаст благом, тем более в такие дни, как Рамадан. Де дика хуьлда шуна, сери. Аш хьадаийтина сахьаш хьаделира, Дала къобал сагӀа дойла, хьоьца Дела. Дела реза хуьлда шуна хьаденачу хӀуманна, хьадаийтинчу хӀуманна. Дела реза хуьлда. الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف